Mɛ ce lɛ́ɛ mi, kúdó lɛ hwenu, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Mi kúdó gan e ɖo xixo wɛ é se a. Mǐ ko ɖo tátágbe, Lidósun sín azǎn 7gɔ́ gbe, bɔ Fɔngbe gan xo. Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná se. Xó e mǐ ka ná hɛn wá bó ná xwlé mi hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, xóta yětɔn habǔ ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé yě mɛ nɔví mǐtɔn malɛsinsɛngun ɔ́, agunví wɛ a, mɛ e ko nyí nukúnɖéjí sinsɛn énɛ́ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ kpódó tonukún tɛnmɛ tɛnmɛ ko vɛ́ nyí malɛnu kpó ɔ́, yě xo yěɖée kplé ɖo Kútɔ́nú, bɔ nǔ e wɛ zɔ́n tawun é nyí ɖɔ mɛ jí lé xa yɛhwe dó Benɛ́to ɔ́ ta nú fífá ní nǎ yí ɖo sɔ́mi sɔ́mi éyɛ́ sín yɛkan mɛ, sín mɛɖée jlájlá hwenu káká sɔ́ yi gbegbe ná sɔ́ wěma dó gba, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí gúdo. Hǔn yě ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn, mǐ dó tɔn nu, ma ɖó gbe tɔn nú mi. Toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate lɛ́ɛ, yědɛɛ ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ ɖo gbesɔ yětɔn xó lo ma ɖó nukún sín ayǐ ɖo síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi é. Gbeta yaɖéyaɖé tíin bɔ è sɔ́ ɖo fínɛ́ bɔ é yi atɔ́ɔ́n mɔ̌, mǐ nǎ ɖó énɛ́ ɔ́ sín gbe nú mi. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí bó ná gɔ́ nú élɔ́ lɛ́ɛ se a, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Énɛ́, é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Lě ko ɖɔ gbɔn nú mi wɛ é ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate lɛ́ɛ ɔ́, gbesɔ yětɔn ma ɖó nukún, yě jínjɔ́n ayǐ tɔn síbígbe, Lidósun sín azǎn 4gɔ́ mǐ dó gǔdo wá yi é mɛ. Gbeta ɖé ɖé tíin bɔ è sɔ́ lobo sí te d'é jí. È sɔ́ ogbeta énɛ́ é ɔ́, gbeɖiɖó tɔn mǐ dó tɔn nu bó ná ɖó gbe tɔn nú mi. Yɛ lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ mi ná jɛ mimɔ jí bɔ é nǎ jɛ dǐndín jí. Ɖó gbesɔ énɛ́ ɔ́ yě blǒ é ɔ́, ma tunwun ɖɔ mɛ jí lé è ko yi gbesɔ ɖě ɖo sun e mǐ dó gǔdo mɛ, Xwejísun ɔ́ sín azǎn 22gɔ́ ɔ́ gbe a? Hǔn énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, è lɛ̌ wá ylɔ́ gbesɔ xó lo ma ɖó nukún ɖěvo. Lambert de la Pierre Sodji, é wɛ xa xó e jí wɛ è sí te dó ɖo fínɛ́ síbígbe éyɛ́ din e mǐ dó gǔdo ɔ́ bɔ é nyí Lidósun ɔ́ sín azǎn 4gɔ́ ɔ́ gbe. È tínmɛ kpó ɖɔ mɛ jí lé è kplé kpó sɔ́ gbeta yaɖéyaɖé ɔ́, atɔ́ɔ́n jí wɛ è zǐn tawun ɖée jí. Nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ mɛ jí Démocrate ɔ́ ɖɔ nǔ e nyí nǔ bɔ bó kúnkplá sɔ́mi sɔ́mi, mɛɖée jlájlá ɔ́, Démocrate lɛ́ɛ ɔ́, yě kún ɖo énɛ́ ɔ́ mɛ gbeɖé kpɔ́n ó mɛ. Wegɔ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí lé Démocrate lɛ́ɛ ɔ́, yě wá ɖɔ mɛ jí yě mɛ nyí mɛ bó sɔ́ alɔ dó jǐ, bó ka xweyǐgbe sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, lé nǔ e linlin Démocrate ɔ́ tɔn e, nyawlí yětɔn yě nɔ ba bó nɔ ɖo axwá tɔn dó wɛ é ɔ́, lé yě sɔ́ dó nǔ yětɔn mɛ din bó ɖo gbějízɔnlin ɖó ná bó ɖo jlǎjlá, hǔn é nyɔ́ mɔ̌ pɛ́ɛ́ ɖée jí. Hǔn Démocrate lɛ́ɛ ɔ́, lé yědɛɛ din ɔ́, yě kún yi sɔ́mi sɔ́mi ɖé ó, yě kún ka kpa yě lo ɔ́, mɛɖée jlájlá kpódó lě sɔ́mi sɔ́mi kpó yi gbɔn ɖo ayǐ ɔ́ jí ɔ́, yě sɔ́ nukún bó ɖo kpínkpɔ́n wɛ fɛɛ ɖée jí, ɖɔ nǔ e nyawlí yětɔn ɖo to e to si ná vo ɖo tomɛ, tobɔ nǔjɔxɔ ɔ́ ná yi ganjí bɔ fífá ná tíin lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, lé yě mɛ we, akpáxwé we e sɔ́ alɔ dó jǐ bó xwe sɔ́mi sɔ́mi din lɛ́ɛ é ɔ́, yě sɔ́ dó wěma yětɔn mɛ bó ɖo jlǎjlá ɖée jí, hǔn è tunwun nú yě. Hǔn è ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kpɔ́n wɛ bɔ é nyí nǔ ɖagbe ɖésú bɔ é víví nú yě ɖésú ɖée jí. Nǔ atɔngɔ́ e jí wɛ gbesɔ ma ɖó nukún énɛ́ ɔ́ jínjɔ́n é wɛ nyí ɖɔ mɛ jí lé Xwejísun sín azǎn 22gɔ́ ɔ́ gbe e mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, è ma bló kplé xó lo ɖé bɔ é nyí Démocrate lɛ́ɛ tɔn a? Hǔn è ɖo byɔ̌byɔ́ wɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé gbesɔ ɖé ɖé tíin bó nyí gbeta bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin ɔ́, yě cí te d'é jí bó ɖo blǒbló wɛ ɖo fínɛ́ bó kpa ta dó yě mɛ e sɔ́ alɔ dó jǐ bó xwe sɔ́mi sɔ́mi din lɛ́ɛ ɖée jí. Hǔn é kún ka gosín azinkan yě gǎn e nyí Démocrate lɛ́ɛ tɔn jí gbeɖé kpɔ́n mɛ. Hǔn énɛ́ ɔ́ kún kan yě ó. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin ɖo fínɛ́, bɔ yě sɔ́ ɖiɖe Démocrate lɛ́ɛ tɔn, nǔ e ko nyí Démocrate lɛ́ɛ tɔn é, bó ɖo afɔ ɖé ɖé ɖe wɛ ɖo toxóɖiɖɔ sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɖée jí, ɖɔ émí gbɔn fí, bó ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí lé nǔ nɛ́ ɔ́ e bló mɛɖé mɛɖé ɖe é ɔ́, é kún kan émí ó. Ta élɔ́ ɔ́, mɛ ɖé ɖé ɖe afɔ ɖé, bɔ é gbɔn vo nú ée nyí titomɛ Démocrate lɛ́ɛ tɔn e, sɛ́n e sa dó yě é, bó sɔ́ yě ɖó kɛ́n ɖokpó é ɔ́, nɛ́ ɔ́, é kpo ɖo mɔ̌ gbángbán ɖée jí, bó ka ɖo flínflín yě ɖɔ mɛ jí yě mɛ e ɖo ɖiɖe ɔ́ kpó nǔɖé nǔɖé kpó zán bɔ é nyí toxóɖɔgbɛ́ta tɔn, bɔ yě sɔ́ bó ɖo toxó sín azɔ̌ ɖěvo ɖěvo wa ná é bɔ é ma ka kan yě ǎ é ɔ́, lé yě ní dó ayi xo mɛ, é má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, ɖɔ hwɛɖiɖɔ sín ali nu wɛ xó nɛ́ ɔ́, é ná wá ɖibla gbo dó ɖée jí. Gbesɔ ɛnɛgɔ́ ɖěvo e è sɔ́ ɖo fínɛ́ ɖɔ mɛ jí lé mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin ɖo fínɛ́ bɔ gbeta e è sɔ́ ɖo Xwejísun sín azǎn 22gɔ́ mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, lé yě ɖo afɔ tɛ́ jí wɛ. Afɔ tɛ́ jí wɛ yě ɖe énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, lé yě ní vɛ́ bló dɛ̌dɛ̌, ɖó azɔ̌ e nyí toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate lɛ́ɛ tɔn é ɔ́, è nǎ bló. Yě mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bó ka ɖo afɔ gɛ́dɛgɛ́dɛ ɖe wɛ é ɔ́, lé toxóɖɔgbɛ́ta gbɔn fí bó ɖo afɔ dó afɔ jí nú yě wɛ. Gbeta atɔ́ɔ́ngɔ́ e jí wɛ è sí te dó ɖo fínɛ́ é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ, nǔ xó dó nǔ gěgé ɖe, bɔ azinkpo gěgé jɛ vɔ̌ ɖo toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate ɔ́ sín ali nu ɖée jí. Hǔn é byɔ́ ɖɔ lé mɛɖé mɛɖé tíin bɔ è nǎ sɔ́ dó azinkpo énɛ́ lɛ́ɛ jí bɔ é ná gosín vɔ̌, lé dó wɛ zɔ́n bɔ gbesɔ ma ɖó nukún éyɛ́ sín odonu ɔ́, è sɔ́ mɛɖé mɛɖé dó azinkpo jí bónú nǔ e nyí linlin Démocrate lɛ́ɛ tɔn ɔ́, è nǎ sixú gbɛ kan d'é nu bɔ nukɔn yi ná sixú tíin húgǎn. Lě e é ɖe gbɔn é ɖo xó fínɛ́ é ɔ́, yě xo alɔ nú ogbeta énɛ́ ɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ e è sɔ́ ɖo fínɛ́ é. Ali ɖěvo nu wɛ mǐ ná yi, lo ɔ́ sɔ́mi sɔ́mi sín yɛkan mɛ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé yě mɛ nyí nɔví mǐtɔn malɛsinsɛngun lɛ́ɛ, malɛví wɛ a, mɛ nyí gǎn ɖé, tonukún ɖé, mɛ xɔ ayǐjɛ tɔn bó ɖo to mǐtɔn mɛ fí bó gbɔn Benɛ́ yíkúngban bǐ xwíí jí bó ka nyí malɛnuví lɛ́ɛ é ɔ́, yě xo yěɖée kplé ɖo Kútɔ́nú bó xo ɖɛ nú Benɛ́to mǐtɔn, nú fífá ní vɛ́ tíin ɔ́ jɛ́n wɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖo sɔ́mi sɔ́mi hwenu din. Yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí bɔ mǐ ná ɖó ogbe tɔn nú mi. Kútɔ́nú é wɛ è blǒ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe ɖo vodúngbe gbla e mǐ dó gǔdo din é, bɔ énɛ́ ɔ́ è blǒ ɖo fínɛ́ ɔ́, mɛ e nyí hɔnkan hɔnyitɔ́ wɛ a, ɖɛ̌mɛnu wɛ a, toví kpa wɛ a, mɛ e nyí gǎn ɖé, nukúnɖéjí ɖo ali ɖé ali ɖé nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí é bǐ xwíí, bó ka nyí malɛsinsɛngunví é ɔ́, Yě kɛ́ɖɛ́ wɛ kplé mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ yě ɖɔ mɛ jlé mì ná xo ɖɛ nú Benɛ́ to ɔ́ bónú nǔ e ná nyí hunnyahunnya abǐ nǔ e ná nyí ɖě ɔ́ ní ma wá jɛ ɖo sɔ́mi sɔ́mi sín yɛkan mɛ ó. Mɛ ɖaxó George Agossa e yɛ kpɔ́n mi ɖe nɛ́ mɛ. É wɛ nyí gǎn e nɔ cá kan nú tito mɛ Amicale Waro ɔ́ tɔn é ɖo gbɛ̌ta e ɖo nǔ ɔ́ tó wɛ ɖ'é mɛ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Nǔgbó wɛ yɛhwe éyɛ́ è kplé din bó ɖo xixa wɛ ɖo fí é ɔ́, é tɔ́n sín ayi yětɔn mɛ, é tɔ́n sín lǐn tɔn mɛ, bó ka nyí xlɛ́ ɖé, bó nyí yě bǐ e nɔ kpɔ́ din bó ɖo afɔ mɔ̌hun lé ɖé wɛ é nyí ɔ́, bɔ azɔ̌ e kó wá káká jɛ fínɛ́ to mǐtɔn yi din é, lě e è nǎ lɛ́ gbɛ kan d'é nu gbɔn é, lě e nǔ bǐ xwí ɖo yi ganjí ɖo to bɔ nǔ bó ɖɔ jɔhɔn sín ali ɖo to mǐtɔn yi fí gbɛn é, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí wú wɛ è zɔ́n dó bó ɖo byɔ̌byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Sɔ́mi sɔ́mi e sín hwenu mɛ ɖé jlájlá ɔ́, ní bó nyí ganjí bó nyí bɔ̌línɔ́tɔn fífá ní tíin, ní ma nyí nǔ bónú kijakija ní wá káká bó lɛ́ ya ɖo klánklán abǐ adɔnvo dɔn ɖó ayi ɔ́ jí wɛ alɔkpa ɖěbǔ ɔ́, nǔ e ví ya wɛ yě tɛ é ɖe kpowun bɔ xó fó ɔ́ é jɛ́n nɛ́, bɔ é nyí amǐsa ɖaxó éyɛ́ sín tonu tíin ɔ́, è nǎ zɔ́n d'é wú bó ná ɖɔ xó nú mɛ bǐ xwí ɖée jí. È gosín énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, mɛ ɖěvo lɛ́ yi xó ɖo fínɛ́, Abdel Kabi Latunji, é lɔmɔ̌ é yi xó fínɛ́ é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Nǔ e ɖɔ è ɖe é ɔ́, é kún nyí nǔ lobo bɔ ó mɛ ɖɔ sɔ́mi sɔ́mi xó nǔ ɖokpó ɔ́, ɖɔ fífá kan ɔ́ jɛ́n è nɔ xo, bó nɔ́ ɖo Allah kpó Mawu kpó Mohamed kpó nǔ bǐ xwí kpó yi ɖɔ ɖo sinsɛn malɛgun ɔ́ sín akpáxwé. Ani ɔ́ ka nyí nyawlí yětɔn ají? Nǔ ɖokpó ɖɔ mɛ jlé gbeta e nyí gbeta wɛ è sí d'é jí énɛ́ lé fífá ní vɛ́ tíin. Fífá ní vɛ́ tíin kpowun, é wɛ nyí nǔ e ɖɔ è ɖe gbangban wú é ɖɔ ɖěe Korán sín wěma yědɛɛ kɔ́n ko ɖɔ gbɔn ɖo Surat xixa mɛ 28 sín akpáxwé ɔ́, a nǎ sɔ́ mɛɖé bó ná sɔ́ ɖó tɛn ɖé mɛ bó ná sixú sɔ́ dó aga ɖé hǔn, vɛ̌ kpɔ́n mɛ e wú a ɖeji dó bó gánjɛ é, bɔ nǔwa tɔn é xwe tɛ́ bó xwe ali, bɔ é nɔ nɔ gbejí ná é. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ Islam e nyí omalɛ sinsɛngun yědɛɛ tɔn ɔ́ é byɔ́ nɛ́, bɔ énɛ́ ɔ́ yědɛɛ nɔ kpɔ́n lo có nɔ sɔ́ gbeta. È ka mɔ ɖɔ mɛ jlé Romuald Wadagni ɔ́, lé è mɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖo así tɔn ɖée jí. Mɛ ɖaxó Abdel Kabi Latunji é ɖɔ énɛ́ ɔ́, ɖɔ azɔ̌wlíbo ná bó bló kpódó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí kpó è mɔ ɖo así tɔn hǔn, è gánjɛ wǔtu tɔn. Odin Burahima é wɛ nyí gǎn nú ogbɛɖutɛn e nyí Bénin Royal Hôtel é, é lɔmɔ̌ wá do tɔn nu tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Nǔ e ba è ɖe ɔ́ nyí ɖɔ lé fífá ní tíin, bónú nǔ bǐ ní dó ganjí, é wɛ nyí nyawlí yětɔn, bónú xó dó nǔ ɖokpó yětɔn ma ɖi ó. Nukɔn yi Benɛ́ to ɔ́ tɔn ní nǔ e myá nukún nú mɛ bǐ bɔ alɔ ɖo alɔ mɛ nǎ bló é. Mi ɖésú ní vɛ́ kpɔ́n ɖɔ xwe 10 mɛ din ɔ́, nukɔn yi gěgé e Benɛ́ to mǐtɔn ɖo ali lé ɖé nu é. Wǎ to mi bɔ wá nyɔ́ nǔ nyi wɛ a? Nǔnywɛ́dódó mǐtɔn wɛ a? Hwɛndo nú mǐtɔn wɛ a? Azɔ̌ yi dó sín e, kwɛ́zínkan lě e é lí dǒ gbɔn é, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí jí wɛ mɛ ɖaxó ɔ́, é tɛ ɖɛ̌ ɖo fínɛ́ bó ɖɔ è kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ wú kpowun ɔ́, ɖɔ sɔ́mi sɔ́mi e jǎwe kpódó mɛ e ka sɔ́ ɖó nukɔn bɔ é ɖo sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ kpó bɔ è sá ɖɔ dó jǐ é ɔ́, nɛ̌ ɔ́ din ɔ́, è nǎ wun kló bé tló dó gǔdo tɔn kpowun bɔ xó ná fó wɛ ɖ'é jí. Falilu Akadiri, é lɔmɔ̌ é wá odo tɔn lě mi ɖo yɛ lɛ́ɛ mɛ gbɔn mɔ ɖɔ lé nukɔntɔ́ kpódó tonukún gěgé kpó wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ yɛhwe ɖé bɔ è xa ɖo malɛ sinsɛngun ɔ́ sín ali nu. Falilu Akadiri ɔ́ ma tunwun lé gǎn bɔ ɖó gǎn wú ɖokpó ɔ́ nyí ɖo wuntun ɖó mɛ xwé Benɛ́ to ɔ́ tɔn ǎ yi xó ɖo fínɛ́. É ɖɔ lé è kpɔ́n mɛ tó to afí lɛ́ɛ bǐ xwí din ɔ́, linlin ɔ́ tɛ́ nyí ɖɔ lé sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ sín yɛkan mɛ. Ɖo tají ɔ́, vodúngbe e ná nyí lidosun sín azǎn 12gɔ́ gbe ɔ́, mɛ bǐ ní vɛ́ tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ, bónú fífá ní tíin nǔ bǐ ní dó kan nǔ xó dó nǔ ɖěbǔ ma ɖé ó. Ɖɔ Allah ko se yědɛɛ tɔn e ɖo byɔ̌byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mɛ bǐ xwí ní vɛ́ tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó ogbǎ nǔ tají e nyí onyawlí yědɛɛ tɔn ɖo to mǐtɔn e fí din é ɔ́. É jɛ́n ko nɛ́ ɖ'é jí ɖɔ é zɛ énɛ́ ɔ́ wú ɔ́, ani ba é ka ɖe ají ɖɔ Allah ka ná bló káká bɔ sɔ́mi sɔ́mi ɔ́, amɛ ɖé jlájlá wɛ a, gbegbe ná sɔ́ wěma dó gbǎ kpó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí gúdo ɔ́ kpó ɔ́, nǔ bǐ ná nɔ fɛ mɛ ɖo to mǐtɔn e fí lě e to mǐtɔn ɖó sísí bɔ káká yi togudo ɔ́, è nɔ kpɔ́n dó okpɔ́ndéwú ná yi ɖée cí hǔn. Yě bló énɛ́ ɔ́, mǐ yi dó tɔ́ nú bó tɔ́ nɔ mǐ ná ɖó ogbe tɔ́ nú mi. Mǐ ná yi xó ɖěvo jí, bɔ yědɛɛ ɔ́ hɛ̌nnu wɛ yě nyí mɛ. Mǐ ná ɖɔ akɔ hɛ̌nnugán ɖaxó wɛ bɔ é nyí Kúmanyɔ tɔn, bɔ hɛ̌nnu ɖaxó énɛ́ ɔ́ din ɔ́, yě bǐ kplé bó mɔ ɖɔ mɛ jlé. Á gbeɖé kpɔ́n Sɛmɛ-Kpojí kpó xá lɛ́ɛ dǒ lɛ́ɛ kpó ɔ́, è ɖo awun kló bé té ɖó Romuald Wadagni gúdo. Nɛ̌ ka gbɛn bɔ yě ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ají ɔ́, yɛ lɛ́ɛ ɖíe mi ná jɛ mimɔ jí ɖo hɛ̌nnu e xó ɖɔ ɖi din é ɔ́, ɖo hɛ̌nnu ɖaxó wɛ é nyí, bɔ mɛ ɖaxó Albert Kúmanyɔ e to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo fínɛ́ é ɔ́, é wá yi xó dó yě bǐ nu bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Hɛ̌nnu ɖaxó mǐ ná ɖɔ akɔ hɛ̌nnu ɖaxó e nyí Kúmanyɔ tɔn é kpó bɔ d'é wú tɔn lɛ́ɛ kpó, mɛ e kpó bɛ́ nyí wǎn nú yě, mɛ e ɖo Sɛmɛ-Kpojí fínɛ́ kpódó mɛ e ɖo tokpɔnla énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí mɛ kpó ɔ́, bǐ wɛ sɔ́ gbeta xwí jǐ ɖé jí, ɖɔ nǔ e nyí ofífá ná nɔ to mɛ, nǔ e nyí nukɔn yiyi to tɔn kpódó lě e ka yi kpɔ́n o é nyí ɖɔ un ɖu gǎn ɔ́, azɔ̌ e nǎ wa é ɖíe, bɔ Romuald Wadagni kpódó Talata kpó e xwlé ɖo fí, ɖo síbígbe xwéjísun ɔ́ sín azǎn 21gɔ́ mǐ dó gǔdo wá yi ɖo dɔ̌n nɛ́ ɔ́ lé. È kpɔ́n káká yi ɔ́ lé, yě bǐ sɔ́ gbeta dín, bó gbɔ un kló bó té dó mɛ ɖaxó ɔ́ gúdo kpowun bɔ xó fó. Linlin ɖagbe ɖě tɛ́ ka lɛ́ hú mɔ̌ din bɔ è nǎ ɖó ɖo to mɛ bó wá ɖó to mɛ ají? Hǔn é nyɔ́ ɖésú ɖo édɛɛ ɔ́, yě dó gbe Patrice Talon, ɖɔ yě dó gbe Patrice Talon ɖésú ɖó Wadagni ée sɔ́ hán bó ɖɔ á éo, lě mì kpɔ́n nǔ ɔ́ gbɔn din é ɔ́, mɛ bǐ xwí ní bó sɔ́ wěma nú Wadagni bó sɔ́ ɛ wá bó sɔ́ xlɛ́ é ɔ́, lě nǔ ɖagbe ɖésú ɔ́ ɖ'é jí, ɖɔ è kpɔ́n azɔ̌ e ko wa fínɛ́ é ɔ́ lɛ̌ ná gbɛ kan d'é nú Romuald Wadagni ɔ́, éɖée ka nɔ nǔ ɔ́ kɔn bó tunwun lě e è nɔ bló gbɔn, afɔ e è nǎ ɖe ɖo hwe tɔn nu é. Hǔn é ná bló bɔ nukɔn yi ná tíin bɔ akwɛ́zínkan mǐtɔn ná lɛ́ vɔ́ lí dǒ d'é jí ɖée jí, ɖɔ xóta e jí é tɛ sɔ́ nǔ jínjɔ́n bɛ́ hun xo nú énɛ́ ɔ́ lé mǐ ní má nɔ kpɔ́ bá yi nukɔn d'é jí hú gǎn lě e kó ɖe gbɛn ɖ'ayǐ é. Hǔn kpódó hɛ̌nnu Kúmanyɔ tɔn kpó ɔ́ ɖo Sɛmɛ-Kpojí wɛ a? Tokpɔn lɛ́ɛ bǐ xwí wɛ a? Mí byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé mɛ bǐ ní wún kló bété dó mɛ ɖaxó ɔ́ gúdo. Linlin ɖagbe e é ɖó lɛ́ɛ ɔ́ ná bló gěgé nú Sɛmɛ-Kpoji. Dɔ̌nkpɛ́vú lɛ́ɛ wɛ a? Nyɔ̌nu lɛ́ɛ wɛ a? Ɖyɔ̌vǐ wɛ a? Dɔ̌nkpɛ́vú jlɔ́jlɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ lé, mɛ bǐ ná mɔ ɖagbe, bɔ toxo yětɔn lé, nǔ azɔ̌ ɖaxó ɖaxó tíin, bɔ è nǎ sɔ́ din, bó ná lɛ́ dó sin ɖo Sɛmɛ-Kpoji sín xá mɛ hú gán lě kó ɖe gbɔn é ɖée jí. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ mì kpɔ́n é ɔ́, mí ɖo byɔ̌byɔ́ kpo nɔ lé vodúngbe lidosún ɔ́ sín azǎn 12gɔ́ ɔ́ gbé ɔ́, mi ɖě ma sɔ́ kan kpé nú takín ɔ́ mɛ, è tɔ́n kpo bó sukpɔ́, bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ. Énɛ́ ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jí lé sɔ ɖě e ɖo nukɔn tɔn bó jǎwe ɔ́, ɖagbe gěgé é wɛ mǐ sɔ́ wěma ná nɛ́, nukɔn yi alɔkpa vo é wɛ mǐ sɔ́ wěma ná nɛ́, ɖɔ húzúhúzú kpó ɖyɔɖyɔ ɖo ɖokpó ɖokpó mɛ bǐ tɔn sín gbɛzán mɛ ɔ́, énɛ́ mǐ sɔ́ wěma ná nɛ́ ɖée jí. È sixú ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, énɛ́ nyí ɖě bó nyɔ́ ɖésú ɔ́. Mɛ ɖaxó ɔ́ é dó zǒgbé jí bó ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ, bɔ lě dó ɛ zɔ́n ɖɔ hɛ̌nnu Oku Mayɔ tɔn yi dɛ sɔ́ gbeta bó ná nɔ Wadagni Talata gúdo gbɔn é ɔ́, é ɖɔ, bɔ afɔ e toví ka ɖó ná ɖe sɔ́mi sɔ́mi mɛ ɖé jlájlá hwenu din ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́ é ɖɔ bó xú ó dě dó. Mi ná lɛ́ kɔ sín énɛ́ ɔ́ gúdo kpowun mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó ná yi xó ɖěvo jí nú mi. Bantè sín xá mɛ é wɛ mǐ ná yi din bó ná tínmɛ kpɔ ɖɔ mɛ jí lé, yě mɛ e nyí tonukún ɖaxó ɖaxó ɖé lɛ́ɛ tíin bó nyí Bantè nu mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ yě kó nɔ ayǐ ɔ́ jí bó kó xo nukɔn yiyi kan bó kó jɛ hun dó to ɔ́ ta mɛ, ɖo tají ɔ́ xá yětɔn sín kan mɛ tɔn. Din ɔ́, yě mɛ e nyí vǐ vǐvú bó wá xweyǐgbe din lɛ́ɛ é ɔ́, yě mɔ nɔ lé émí ná sɔ́ afɔ dó afɔ dó mɛ e kó nyí tɔ́ émítɔn xóxó hwenu abǐ mɛ lɛ́ɛ sín do mɛ. Mɛ ɖaxó Brice Edi e nyí Bantèví didi ɖokpó bó ka nyí axɔ́ví ɖo xá mɛ é ɔ́, é wá yi xó yɛ tɔn é wɛ mǐ ná jɛ kpínkpɔ́n jí, bɔ xó e é ɖɔ é ɔ́, nǎ sɛ́sixwe tɔn nú mi. Mɛ ɖaxó Brice Edi e nyí axɔ́ví ɖokpó Laourou tɔn, Laourou sín hɛ̌nnu ɔ́ tɔn ɖo Bantè fínɛ́ é ɔ́, é tínmɛ kpɔ ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ, ɖɔ ényí ɖɔ mí sɔ́ nǔ mɔ ná kpɔ́n kpowun azɔ̌ e wa ɖo to mǐtɔn mɛ fí káká ɔ́ lé, mí ná gbɔ ylɔ́ togán sísí jɛ xá Patrice Talon ɖɔ Mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ kpowun, ɖɔ é nɔ kplɔ́n mɛ bó nɔ ɖe mɛ dó ali jí, mɔ lɛ́ sɔ́ mɛ dó ali ɔ́ jí ɖɔ é nyɔ́, ényí ko xlɛ́ we din é ɔ́, é yá jɛ kɔn bó jɛ blǒbló jí má kpɔ́n. Mí lɛ́ɛ mí xo alɔ ná ɖésú titewungbe, ɖó nǔ e wɛ zɔ́n mí ɖɔ mɔ̌ é ɖíe ɖɔ xó e ɖo xanɛ ɔ́ mɛ ɔ́, émí ma yi ko tɔn ǎ, é kún ná tunwun wo ɖée jí. È nǐ kpɔ́n azɔ̌ tótó e mɛ ɖaxó ɔ́ dó sin ɖo ayǐ ɔ́ jí lě bló é. Xwe 10 kléwún e é bló ɖo fɛ́nɛ din é ɔ́, nǔ ɖaxó ɖaxó tíin bó jɔ ɖo to mǐtɔn nyi fí ɖo húzúhúzú sín ali nu ɖé jí. Nɛ̌ lɛ́ɛ ka húzú é ɔ́, mɛ ɖé wɛ ka wún kló bété bó nɔ akpá tɔn bó yí nǔnywɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ bó tún afɔ e è nɔ ɖe bó nɔ bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖé jí, bɔ mɛ ɖé jɛ́n kɔn zunkɔ́ tɔn hwɛ̌ cóbɔ é ji atlan ɖé jí. Atlan e é ji din é ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ tɔ́n sín mɛ. Ɖɔ Romuald Wadagni nɛ́ ɔ́, é sɔ́ hán bó ɖɔ: Gbeɖé kpɔ́n, mɛ bǐ ní wún kló bété bó sixú sɔ́ wěma n'i, hwe tɔn nu su ɔ́ lé, é nyɔ́ ɖésú titewungbe. Hǔn è kpɔ́n azɔ̌ e mɛ ɖaxó sísí jɛ xá Patrice Talon wa é, bó ka kpɔ́n gbeta e mɛ ɖaxó ɔ́ é sɔ́ din, Romuald Wadagni nɛ́ mɛ, bó ɖo gbe tɔn bó ɖɔ: Émí lɛ́ɛ kpáxwé ɔ́, mí ɖu gǎn jɛ́n wɛ ɔ́, mí ná ɖe afɔ lě, mí ná bló lě, mí ná bló lě, mí ná gɔ́ lě ná, nukɔn lě lě ná tín ɖo akpá lě lě xwé ɔ́, é ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ lé, mɔ ɖɔ lé a ka ɖɔ afɔ ɖagbe ɖésú wɛ nyí bɔ é ɖe ɖé jí. Hǔn ée mɛ lɛ́ɛ ɔ́ ko bló é, ée ná sɔ́ gɔ́ ná é kpó nǔnywɛ́ ɖésú tɔn gɔ́ ná ɔ́, gbeɖé kpɔ́n Benɛ́to mǐtɔn ná sɛ afɔ dó nukɔn ɖo nukɔn yi sín ali nu ɖé jí. Ɖɔ nǔgbó wɛ, Benɛ́to mǐtɔn é ɖo húzúhúzú wɛ, Bantè wɛ, afí bǐ. È ka kpɔ́n Bantè ɔ́ lé, é cí nǔ ɖɔ azɔ̌ e ɖo húzúhúzú wɛ to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, Bantè tɔn akpáxwé tɔn jijɛ jijɛ e ɖe ɖíe ɖé jí. Hǔn ée ka jɛ jí mɔ̌, é sixú blóbló nǔ gěgé ɖo Bantè ɖésú ɖiɖée bló nú toxo ɖě lɛ́ɛ gbɔn é, ɖiɖée bló nú Benɛ́to gbɔn é ɔ́, é ná nyɔ́ ɖésú. Mɛ ɖaxó Brice Edi e nyí axɔ́ví ɖokpó Laourou tɔn ɖo Bantè fínɛ́ dó zǒgbé jí ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó wɛ Bantè ɔ́ lé mǐ ɖo xó ɖɔ wɛ có xó kpó mɛ jí, kún kó wa nǔɖé lě tawun din bɔ mì ná ɖɔ ɖɔ Bantè ɔ́ è blǒ lě bó bló lě bó bló é ɖo húzúhúzú e nyí Patrice Talon tɔn azɔ̌ ɖaxó ɖaxó e dó sin lɛ́ɛ sín ali nu é. È blǒ ɖě mɛ jí, lo ɔ́ é kún ka sɛ yi bǎ bɔ è nǎ xo alɔ ná lě e jɛ xá gbɔn é. Lo ɔ́ ée ko bló é ɖě jɛ́n nɛ́, mì xo alɔ ná lɔ, mì xo alɔ ná ɖɔ ée ko bɛ́ é ɔ́, bɛ jɛ́n ná jɛ. Mì ka gán jɛ Wadagni wú ɖɔ lé é wá din ɔ́ lé é ná gbɛ kan d'é nu, bɔ nǔ ɖaxó ɖaxó e ko ɖo te nú Bantè b'ɛ ná ɖu le tɔn ɖ'ayǐ é, é ɖésú mɛtún ɔ́ ba lo ná sɔ́ gɔ́ ná é ɔ́ lé, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí wɛ è nǎ sɔ́ nukún ɖ'ayǐ din bó ná kpɔ́n, bónú ée è ɖɔ gbɔn é ɔ́ è sixú bló bó é nyí wiwa mlɛ́ntɛn ɔ́ lé, é ná nyɔ́ ɖe din. Patrice Talon ko bɛ́ bó bɛ́ kpɛɖé kpɛɖé ɖo Bantè. Mì ɖɔ din ɔ́ lé é kún ko yi ba ó, có ɔ́ é ka hɛn ná xo alɔ ná, ɖó ényí ɖɔ mɛ bǐ sí ɖo mɔ̌ blɛ́ kpɛkpɛ́, nukɔn yi nɛ́ nú mì dó gbe tɔn nú Patrice Talon ɖésú. Á ɖɔ mɛɖé wa tɔn ɖe hǔn, è ɖɔ ɖ'é jí. Hǔn Romuald Wadagni é wá bó gbɛ kan d'é nu ɔ́, linlin lɛ́ɛ ɔ́ é ná wá cicɛ mɛ ɖ'é jí. Hǔn mi ba ɖɔ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔ e nyí linlin bɔ é ná sixú bló bɔ to ɔ́ ná yi nukɔn, toxo lɛ́ɛ ná yi nukɔn, Bantè ɖésú ná lɛ́ yi nukɔn hú lě kó ɖe gbɔn é, bɔ Patrice Talon ka bɛ́ b'ɛ yɛ ján gbɛ kan d'é nu é ɔ́, é ná víví nú toví tosi ɖo xá mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú. Ɖɔ linlin mɛ bǐ tɔn nyí nukɔn yi vɛ tíin ɖ'é jí. Hǔn mì gbɔn fí bó ɖo gbe tɔn dó mɛ bǐ xwí é ɖ'é jí, bónú gbe ɔ́ gbé sú hǔn, toví tosi ɔ́ mɛ bǐ ní tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ kpowun ɖ'é jí. Yědɛɛ wɛ mǐ ná jó dó ɖo Bantè bó ná sixú lɛ́ ɖɔ ɖěvo. Ami e nyí sánsi kpayɔ́ bɔ mǐ nɔ́ mɔ bɔ è nɔ sisa gbɔn alitó alitó, sa go ɖokpó mì dó kɛkɛ́, mì dó mɔ̌to mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mɛɖé mɛɖé wɛ nɔ wa ajɔ̌ énɛ́ ɔ́ a? Gbɔn Benɛ́ yíkúngban bǐ xwí jí din ɔ́, yě bǐ kplé mɛ, gǎn kpó ahwan kpó bǐ, yě kplé gbɔn fí bǐ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Yě gosín fí ɖé fí ɖé ɔ́ Benɛ́ yíkúngban jí bǐ xwí bó jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ: Mɛ ce lɛ́ɛ mi, lě e mǐ ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n gbɔn wɛ din é ɔ́, mǐ mɛ nyí sánsi satɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ lɔ mɛ mi gbɔ bónú mǐ ná wún kló bété dó Romuald Wadagni kpó Talata kpó gúdo ɖ'é jí, ɖɔ è ɖo atín ɖé sá bó ma nu kɛ wɛ ǎ ɔ́, xɛ nɔ wa kété nyi mɛ jí. Yě lɔmɔ̌ yě kɛ nu, bɔ xó e wú wɛ zɔ́n tawun bɔ yě kplé bó ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mɛɖé mɛɖé fínɛ́ bɔ mǐ yí xó ɖo nu yětɔn, yě dó Fɔngbe kpɛkpɛ. Mi ná kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ. Nǔ e hɛn mǐ wá to fí égbé din wɛ nyí ɖɔ mǐ ɖɔ togán Talon sín ɖagbe ɖé wa ná mǐ to Benɛ́ɛ, mǐ ma mɔ togán ɖé bayi nǔ mɔ̌ nkɔ ná mǐ kpɔ́n, bɔ xomɛ wɛn tɔn é tíin te ná mǐ, bɔ mǐ ɖu xwe tɔn to Sɛmɛ-Kpójí, to samedi ɖé wá yi to dɔ̌n to Sɛmɛ-Kpójí. Wɛ kpó gǎn lɛ́ɛ sɔ́ wá ɖɔ mǐ ná kplé président Wadagni kpó Talata kpó to fí égbé. Wɛ zɔ́n mǐ mɛ Sɛmɛ-Kpójí sín mɛ lɛ́ɛ, xomɛ mǐtɔn hun tlala ná nǔ e yě bayi ná mǐ sɔ́n hwenɛ́nu gbɔn káká jɛ din, bɔ mǐ ma ɖó mɔ tukla, ná tukla ɖě mǐ mɔ wáyi wáyi lɛ́ɛ, mǐ ma mɔ tukla lɔ́ káká jɛ din, bɔ é sɔ́ wá jɔ bɔ yě ɖɔ mɔ̌ mini-station ɖé wá to din. É wá nyí ɖɔ mɔ̌ lɔ, Wadagni wú wɛ to mini-station énɛ́ hɛn wá ná mǐ, bɔ mǐ mɛ amisatɔ́ Sɛmɛ-Kpójí tɔn lɛ́ɛ, bɔ mǐ ná ɖó singán ɖó vivo, bɔ go ná tɔ́n ali ɔ́ tó, bɔ ɖagbe ɖě togán wa dó bayi ali ɔ́, bó jlá to ɖó, bɔ yě ma ná dó hɛn ali lɔ́ kwiji ó, wú wɛ zɔ́n bɔ é zé mini-station énɛ́ wá. É nyí xomɛhunhun ɖaxó ná mǐ, bɔ mǐ ná ɖɔ nǔ étɔn ɖe, bɔ fí lě ɖě mǐ wá to fí égbé din, mɛ ɖé kpékpé ma nyí aminɔ bó singán tíin, bó ná ɖɔ é ma ná voté ná Talata kpódó Wadagni kpó. Mǐ mɛ kpó wɛ ná zɔn ahwan hoo to gbe nɛ́ gbe, bó ná dó voté ná togán he nyí Talata kpódó he nyí Wadagni kpó. Xomɛ mǐtɔn hun tlala ná ninɔmɛ tɔn, wiwa tɔn, mǐ dó ká bɔ n'ɛ́. Ɖagbe é ná nyí n'ɛ́ káká dó yi dó yi. É ná ɖu, bó ná ɖu, bó ná sɔ́ vɔ́ ɖu to nyǐkɔ Jezu Klísu tɔn mɛ. Un wá fí lě to égbé bó wá zé ɛkpɛ́ sín afɔ dó te to gbɛ̌ta AITRPP mɛ. AITRPP é bé gbɛ̌ta ɖaxó ɖé ɖě un yi sísí dó ylɔ́ nyǐkɔ́ étɔn, papa mǐtɔn fofó Olóye wɛ nyí président national ná amisatɔ́ lɛ́ɛ to Benɛ́ sín ayǐgba jí. Yě lɛ́ɛ wɛ kplán mǐ, yě lɛ́ɛ sín afɔ jí mǐ zɔn dó wá fí ɖě to égbé. Énɛ́ ɖɔ mǐ ka wá fí ɖě to égbé, mǐ wá bo ján wá soutenir togán Patrice Talon ná ɖagbe ɖě é wa ná mǐ mɛ kpayɔ́satɔ́ lɛ́ɛ. Ɖ'ayǐ yě nɔ ɖɔ kpayɔ́, ayǐɖéhɔn to égbé he din, Sonacop yě nɔ ylɔ́ mǐ ɖɔ. Ɖ'ayǐ mǐ yi byɔ́ agban ɖ'ayǐ, adɔ̌ ná to aga. É jɛ xwé gbe, mǐ nɔ kun do bó nɔ bɛ́ d'é mɛ wɛ, bɔ yě nɔ ɖo ajǎ yi sa ná yi ɖe ɖokpó ɖokpó bó nɔ zé tɔ́n. Amɔ̌ ayǐɖéhɔn to égbé he din, togán sísí jɛxá Patrice Talon é wá ná mǐ acɛ ɖɔ mɛ ɖé kpékpé ɖě gbɛ́ yi xɔ bó gbɛ́ bɛ́ wěma ná é ɖó acɛ, é ma nyí kpayɔ́, bísó station wɛ mǐ nɔ yi xɔ dó ahɔn ni. Mǐ ɖɔ nǔ tɔn ɖe, mǐ aminɔ lɛ́ɛ. Mǐ ka wá to yiyi mɛ, yě wá zé mini-station wá. Mini-station énɛ́, mɛ̌nú wɛ kpacɛ ná? Wɛ nyí le duo Wadagni. Wɛ ɖɔ émí ná gɔ secteur essence lɛ́ɛ tɔn amɔ̌ n'i. Yě fɔ́n sɔ ogo to ali jí, yě fɔ́n sɔ ami wlé miyɔ to fí ɖé. Énɛ́ wútu é wá zé mini-station wá ná mǐ. É nyí xomɛhunhun ɖaxó ná mǐ. Mǐ ka wá to fí wɔ, mǐ wá se ɖɔ xwé wú wɛ wá ja. Donc énɛ́ wútu wɛ mǐ mɛ aminɔ lɛ́ɛ bǐ mǐ dɔn ahwan hoo. Sɔ́n Plateau wá yi cumícumí, mǐ to godo nɛ́. Mǐ wá vɛ aminɔ lɛ́ɛ ɖɔ gbe énɛ́ gbe, nǔ e nyí aminɔ lɛ́ɛ tɔn, é nɔ ɖɔ è kpɔ́n agba mɛ, é ná mɔ 95% ná aminɔ lɛ́ɛ ná voté. Mǐ ɖɔ nǔ dó togán Talon, Wadagni ɖě ja, alɔ awe wɛ é dó yí mǐ, ɖɔ mǐ to godo ná mǐ. Mǐ lɔsu ka to godo nɛ́ afɔ́nú káká jɛ hwe jɛ ayǐ. Merci. Énɛ́ é ná acɛ nú mi mɛ ce lɛ́ɛ mi, AITRPP sín gbɛ̌ta, yě mɛ sánsi kpayɔ́satɔ́ lɛ́ɛ tɔn e gosín Benɛ́ kúngban bǐ jí bó wá kplé bó dó gbe Patrice Talon, azɔ̌ e kó wa ká yi fínɛ́ din é, bó ká mɔ ɖɔ lé émí kpó Wadagni kpó xósúxósú wɛ, bɔ azɔ̌ e linlin bó ná sixú dó sin é ɖo ganjí jɛ́n wɛ ɔ́, émí lɔ mɔ̌ émí ɖo gbesisɔ ná ɔ́, hǔn nǔ wá nyí ɔ́ jínjɛ́n. Fɔngbe gan mǐ lɔ mɔ̌ tɔn mǐ ná sɔ́ ɖó fínɛ́ kpo mɛ, xó e jɛ mǐ sí ɖo hwemɛ din ɖo fɔngbe sín akpáxwé ɖo Matin Libre TV jí ɔ́, é ná acɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, mi mɛ e nɔ gbejí bó ka nɔ te bó ɖótó bó kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ dó gbe mi bǐ tíin, hwemɛ tɔn mǐ ná sɔ́ ɖó fínɛ́, fɔngbe gan jɛ́n wɛ, hǔn é yi sɔ sia.